Platt, platt, papperlapapp. Ik weet jo, man schall nich mit'n vollen Mund spreken. Aver wat schall ik moken? Ik heff hier so'n fein Stück Klöben. Un hier is noch en Stück Klöben. Un nu will ik jo vertellen, wo ik den herkregen heff. Ik wöör gestern mit Hanna, Hanna is ok so 'ne seute Deern, un as Nicole letzte Week. Un dor weren wi in Hof Neun Linden in de Veer- un Marschlannen. Un dor hebbt wi en scheun Stück Koken eten. Ik harr Fresentorte, Hanna wull en Käsebroot hebben un, ja, nu hebbt wi fein klöönt. Un achteran heff ik noch en scheunen Hamborger Klöben köfft. Un den eet wi nu. Ik weer even jo mien Fahrrad von de Inspektion holen. Un eerst dacht ik, ja, föhr man noch mal dor to'n Bäcker hen un hool noch mal en scheunes Stück Koken. Un denn fiel mi in, wi hebbt jo Klöben to Huus. Ja, nu eet wi hier Klöben op Balkonien. Ik drink dat mal even. Gluck, gluck, so, ik kaam ja gor nich fardig vör lauter Reden mit mien Eten. Jo, un dor hebbt wi ok noch so schöne Bitterorangenmarmelade, nich? Von Kittels, ut den engelschen Loden, de ja nu dicht mookt. Un hier so 'ne Zitronencreme. Oh, de is so scheun, dat kann ik jo seggen, nich? Also föhrt noch mol no Kittels oder kiekt mol in't Internet, dat kann man ok sülvst moken, heff ik noch nich mookt. Ja, un ansonsten geiht mi dat goot. Mien Fahrrad is jetzt ut de Inspektion un heff ik vörn en scheunen Korf, ne? So för ole Lüüd is dat nu allens trecht mookt. Nu wünsch ik jo eenfach mol en scheunen platten Freedag un ik dank mien Kameramann hüüt. Ik heff hüüt en Kameramann, dat is de Jürgen. Den dank ik schöön, nich? Un ik wünsch jo wat un tschüüs, leve Lüüd, un för de Froonslüüd.